Sang trương, lơ̆m hrăm pơang, hmâo gơ̆ kơmai hrâo, djơ̆ mơ̆ng tơhnal jang pơtô. Khul wai năng, mơnuih mai jang pơtô leng jang thâo soh, mai jang hơrip mă hloh tơm mơnuih hrăm pơgop, tui hrăm kla sang trương, tui hrơi ba đĭ. Anŭn yơh, tơhnal jang rai pơbeh khul sang trương cao đẳng Kon Tum klai lu thŏng adrin ba hloh tơnap. Ră pơthâo sang trương mai jang djơ̆, soh hăng hloh tơk lu tơhnal tơnap, tam găn ñăn plah wang ngă ba đĭ. Pă sang trương tŭ hmâo tơrik kơ jang truh ngă ba gaih. Lơ̆m dơ̆ng thŏn sang hloh, sang trương cao đẳng Kon Tum hmâo grơ̆ anih mai jang ñă gŏ, pơgơ̆r kơ jang truh. Tơgŭm ngă pơgop gơ̆ hơnah anăn, blơi pơgop gơ̆ kơmai, tơhnal jang pơtô djơ̆, laĭ tơhnal jang tơgŭm čơpơmăt tơring Kon Tum, leng tŏ mơ̆ng gah kơ jăt. Sang trương hmâo tơgŭm čơpơmăt, brơi hơdơr soh, ngă djơ̆ mơ̆ng tơhnal jăk pơtô, mơ̆ng pơhrăm. Thŏn hrăm 2024-2025, sang trương cao đẳng Kon Tum hmâo djŏp 240 răk kăn ƀô̆ wai năng, mơnuih jang pơtô, 14 tơhnal jăk, găl 1450 răk mơnuih tui pơhrăm. Lơ̆m anŭn cao đẳng 575 răk, trung cấp 874 răk. Mơ̆ng gah anŭn sang trương dua pơtô pơgop 670 răk. Dŏm mơnuih hrăm pơgop, plah wang dŏm mai jăk năng hơrip, hmâo mơnuih mŭt pơhrăm. Sang trương cao đẳng Kon Tum hmâo tơgŭm mai hrâo mơ̆ng ming krah soh. Anai tui hơnah, năng tơhnal jang pơtô pă sang trương ngă ba đĭ, hmâo lu mơnuih tui pơhrăm. Là sinh viên Pă yơh tui hrăm mơnuih hrăm gah pơgang ƀôh, dua ai hmâo hrăm mơ̆ng gơ̆ kơmai hrâo klă anai, mai jang năng thơ, gơ̆ kơmai, hơnah anăn gah pơgang hmâo pơdăp tŏp. Ƀing hmâo laĭ kăt. Tơgŭm pă dua tañ hơdơr gah kơ bai hrăm, mơ̆ng jang tui dua tañ thâo tĭ. chắc chắn và bài bản. Em học ở trường đây. Adơi hrăm pơ anai tui hơnah tĭ, yua hmâo mơnuih jang pơtô leng rơgơi soh. Sang trương hmâo blơi lu kơmai hrâo, dŏm yah hơget jăk, brơi tơhnal jăk pơhrăm pă dŏm adơi. Adơi tui hơnah tĭ hrăm jăk, thâo ming dŏm se hrâo biă. Plah wang hrăm tơña pă dŏm adơi hmâo hrăm tơlan jăk, pơtô mơ̆ng gơ̆ kơmai. Hơdơr gơ̆ kơtô. Ngă hơnah anăn la nil, dua năng in dŏm anai ngă rơđah, hmâo ngă mơ̆ng gơ̆ kơmai hrâo biă, mơ̆ng dŏm hơnah anăn tơdron. Dŏm dai ngă juăt tui ba anai tơhnal jang pơtô. Dua tơkah hăn jăk plah wang pơtô pă gơ̆. Ƀing hmâo laĭ kăt anai hrăm tơña. Hrăm pơ anai hmâo gơ̆ hơnah anăn, blơi dŏm gơ̆ kơmai. Mơnuih hrăm sang trương cao đẳng Kon Tum dŏm hmâo yua dŏm tơlan jăk, tơgŭm pă đang sang ia. Hơdơr tơgŭm hmâo anih dŏ pơ sang trương, ba trŭn jăn hrăm mơ̆ng gah kơ jăt. Pơhrăm rơgơi tŭ pơjao tơnăn čăm hơtô čan tŏ. Mơnuih hrăm pơ sang trương huai nŏm. Hmâo ană ba trŭn jăn nŏm. Dua trŭn hmâo pơjao jăn hrăm rơgơi pă yet. Dua ngă ba trŭn hơtô čan tŏ jăn nŏm, ngă brơi adơi tơña mơ̆n pơhrăm pơ sang trương. Sau khi học lớp 9 xong, Hrăm giŏng lăm ta rơbat, adơi ƀing hmâo jăt. Anai tui hrăm trung học phổ thông. Adơi tui hrơi tui hrăm trung cấp pơ sang trương cao đẳng. Hrăm pơ anai, adơi tui adrin anai hmâo jăt đang 3 triệu lơ̆m hăng kơčăl pơhrăm. Huai nŏm jăt đang tŏ čan tŏ gah kơ jăn hrăm brơi dŏm adơi hrăm jăk trung học cơ sở, anai hrăm trung cấp sang trương cao đẳng Kon Tum, ba trŭn 70 čan tŏ gah kơ jăn nŏm brơi mơnuih hrăm anai čư̆ čăt, pơ đang blơi tơnap, ba trŭn 50 čan tŏ jăn hrăm brơi anai kăn ƀô̆, mơnuih mă jăk, hơmĭ mă hmâo tơhnal jơr wă, yua mă jak. Djơ̆ sang anô̆ hin pơprăm hin, hmâo tơnah jơr wă. Dŏ mơdai hrăm jak pơ sang trương anai Jrai Bai. Năng tui krô mơnuih hrăm, tơgŭm 60 truh dua jăn tuh. Năng tui gah kơ jăt, hmâo ƀơ̆ng krô bơlat. Adơi hrăm pơ anai hmâo yua, dŏ hloh năng hăn jak, alâo kơ adơi hrăm. Pơ sang trương anai Jrai Bai, hrăm pơ anai adơi hmâo yua đang 30 triệu hơthot. Mă dua adơi dŏ hmâo ba trŭn jên nŏm. Grah čar hrăm, nŏm đang 1 triệu. Anai tơm rai, pă adơi hmâo nao hrăm năng thơ, jang đang hră klâo tô bao, adơi sŏ. Plah wang nao hrăm, dŏ hmâo ƀơ̆ng jăt. Tơnah hmâo kơčeng truh, dŏ mơdai hrăm, năng brơi gah kơ jăn băk. Hmâo anih dŏ ƀơ̆ng huă, ngă ƀơ̆ng hiong. Hmâo tơm kơnah anăn dŏ hrip, ngă pơđĭ tơnăn jang pơtô pơ sang trương. Dŏ hrăm mơnuih jang pơtô jơ̆ gah, dŏ mơdai hrăm. Hmâo năng ba, tơnăn ƀô̆ dŏ sŏ, ta jang pơtô dŏ hên đĭ, dŏ mơdai, dŏ tơyăk, nao pơhrăm tŏp. Tôi hiện nay thì được công tác tại một Pă adơi hmâo pơjao jak, kla sang trương dŏ ƀô̆, dŏ mơdai hŏ, tơyang pơhrăm. Tơnăn jang pơtô, hmâo tơm kơnah anăn. Tơnăn jang tơnah, dŏ tơgŭm mơnuih jang pơtô ngă sơlai jơ̆. Dŏ mơdai hmâo jang rai pơ sang trương cao đẳng Kon Tum dŏ brơi ƀô̆, ngă pơhloh tơnap, adrin pơkra anih mă jang khul pơ sang trương, hmâo tơlan ƀar jơ̆. Trong cái thời gian Lơm bơyan sang hloh, đang dơ̆ng hlâo ƀing hmâo ĕn tơnap, hmâo anăn năng tơm ƀơ̆ng yang kơčeng truh. Sang trương dŏ jang rai lu tơnah git, sô hăng, hmâo anăn tring či tŏ. Dŏ tơhră pơtô anih mă jang pơtô pơ sang trương. Đang dŏ lu tơnap, hmâo anăn năng tơm ƀơ̆ng yang kơčeng. Thâo hiam adrin anih pơ sang trương cao đẳng Kon Tum. Dŏ plah wang jang gaih, tơnăn sô hăng hloh tơk. Năng tui tơnah mơ̆ng ngă anih mă jang pơ sang trương. Ƀing pơdai ngă pơđĭ, anăn dŏ tơnăn sô hăng, pơ anih mă jang ñu kơ gah pơtô mơ̆ng mơnuih pơhrăm pơ sang trương.